Dunio tak bose kito. Kito sesok tak apo. Ado oghe nok wi make. Loh kito tak adok duik weh, ha nok kijo tak ghok, tuo doh. Ado oghe wi nasik kabu pagi-pagi. Ado oghe gi holo nasik tigo kali saghi. Ado oghe tulung beli ubak kito. Ado oghe tulung tengok kito. Ado oghe tulung beli pakaie kito. Ado oghe tulung beli kelambu-kelambu untuk kito tido, noyak. Dunio noyak, tapi akhirat tak adok. Ha, tak adok. Tuhe ghoyak siak dale Quran siak doh. Nah, fa iza nufikha fis sur fala ansaba bainahum yauma idzin wala yatasaalun. Apabilo ditiuk sangkakalo, berlakunyo kiamak, manusio bakik. Tubik pado kubo tu, poh, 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 berubah habih kubo. Jale lah kito caghi Nabi. Mako Tuhe kato, "Fala ansaba bainahum yauma idzin." Tak adok guno doh titih baghih kito ghama. Apo tak adok guno titih baghih? Yakni waghih waghoh kito ghama atah dunio sekalipun, di akhirat esok tak adok guno doh. Tidak. Tak adok guno. Ha, ไม่มีประโยชน์แล้ว. Dunio ado ประโยชน์ banyok kito. Bilo waghih waghoh ghama, ikuk tughun นายก pun buleh, tughun ผู้ใหญ่ pun buleh, tughun อบต. pun buleh. Buleh belako kerano rakyak kito ghama, waghih kito ghama. Tapi akhirat esok Tuhe kato, "Fala ansaba bainahum." Tak adok guno doh adik-beradik mung ghama, waghih waghoh mung ghama. Wala yatasaalun. Tuhe kato pulo, tak adok nok tanyo menanyo. Di akhirat esok tak adok nok tanyo menanyo. Tak adok kato, "Hei, mek mung, mek mung, hei, kalu nok gi, nanti ku teh, nanti kito jale skali." Mano ado mano? Tak adok. Nyok, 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 nyok. Lagu tu lah ตัวใครตัวมัน. Mung, mung, aku, aku. Tengok oghe di tengoh jale, dio heret kaki, dio teghiok. Kito tengok lepah-lepah itu. Tengok, tengok. Tengok oghe, tapi tak adok, tak buleh tulung aku doh. Ha ni noyak, wala yatasaalun, tak adok nok tanyo menanyo. Ha, tak adok tanyo. Demo duduk mano ni? Sakik apo ni? Demo tak ghok, kawe pikul demo deh, kawe galah deh. Tak adok. Ha, tu nok ghoyak kato. Tak adok. Ni Tuhe ghoyak siak doh. Ni การเดินทาง kito. Apo panggil apo? Lo akhirat. Ni, nok ghoyak tu doh akhirat. Lagu ni ni. Sebab tu haghi ni kito peluwe untuk bersatu padu. Peluwe untuk kito ni eratke di antaro satu samo lain. Deh mati esok tak adok doh pok cik. Oh, tak adok doh. Mulo mano tu? Mulo di haghi kito mati.